Oi, nini bumra? Ani bumu Ranjit. Ore, simung la? Simung di sedu. Naiding. क्यों दिखे मुझे तू सिरहाने मेरे, सोच के तेरी बातें। Ani sabade bugung daura jaban sabalai se Shahrukh Khan lai jaman are. Ibu noksa ibu nai ha dukan pura mitsa bansa na bla. Dukan pura bla jadi jeng la sari khalai di jolo basa bo. Isa khalai la bo noksa ya ko ban dukan bar langma. Juthai, dini o hajar bani first time Umrangso riding khe, Umrangso thangma, first time Umrangso thangma ya, first time le hena khai. Thangma, bun bun kila misa ya, ode jing kila ba, bike grang khan jadu. Super bike ba ye, skabo. Hello. Domo langkha dini o bra. Umrangso jang, dini o atwa total 100 kilometer. Kena dua puluh pas ka, 105, Umrangso. Inshallah, ani awala thusi bile. Ode lugurao khe jadi share na ding harna share ni khlai se. Hayaba, ode ani khlai ba. Itu mas khlai sama na ba. Duhala Sangbar min nulai has phaikha, ebo bo mini simini jang ali dim rok jaya, tanglai bo dikhe dim rok jaya ka, dobra masi sama thabiri sene pura phaka, ebo thawan system jaba, uli si ang asa adu, ar jabo jama, nisi bo nai phalang, nu phalang. Duhala je noi klo se tha, je ram pa la daya ha Umrangso, uta mikre, katang ba dungo su maringlai, maringlai. Ode, nin khusi na yaba la hausi sini. Ora na chang jaka, ijin pura na bo, 3 kilo bela pura, ode rai chang thangma Umrangso. Tahan de, hara kita se bani, sis hot lama, sis hot lama. Kau segera saya jawab kamu doa baik. क्यों दिखे मुझे तू सिरहाने मेरे। Duhala tolbin Umrangso phaikha, odehe era niphrang oleni buma yaosi gidehe. Duha oleni era phrang kuda huma. Jemkau tu lama la, hamba lah, hamba bila, bucia, hamba lah, hamba kau ya, pura, nama dah, hadir jauh dah. Ini yang kau tu sama saya. Waira coffee la sumane kebasi ha, masi dukan dong, ode khrip jithu maidu, obani, tu waira gaude bisi ur khamlai ba, jima lingmane langba. Odehe, jing bro, ta sisa dare phunya kha, oban do phunya na. Sini bawa la, bisat bangman za nadri bangno do, khamar bangno jatharkha. Ai sibir khamar jok siang mas, khamar do khamar bai phunkha. Odehe, ani ya phusa giri sa lugurao, phusa bangmi lugurao la rang wala, jasa bana wa sem nong ne ya, phusa ning khrip, jima lingma ni thau thau jang, snar ju ni, ko lugu selu jama nang du, khrip bu. Phal ba alu mangma mai na, lai ni ba alu khlai ma, phusa dong ma ba grao da ni alu khlai ya. Oni. Pyar ki jai. Duha uli ning, ya dukan ma phenam japha. Dore direct Coalfield. Jinda hai chibare basai mane Coalfield la. Sma banglo jadu. Lima jaga. One, two, three, go. Let's go. Duha de kisa poisa rima nangma ko. Duha de rap sari nangma ko. Uli ne ada rap sari giri ko. Era de, dam misero sem gijam kibi, lugurao khumu hamsir raya. Ini jaga, ami sa opening khlaiba, Songkor Restaurant. Duha saba saba khabo, khama songmane sangkhin nangdu, dungbi obani jaga smailai du. Duha khamane jaga smailai sai du, prana se songdu nangbo, prana se dong nangbo, odebani. Duha, o jima songmane confirm jai dong. Jima songmane se ora khamya, kiban jaga khamma odebani. Khamane jaga smai smai eran thik lai kha, sangkhin basa sa sining, khabo, jing khamani tanang dong, ode jing karo de era. Ala pura Coalfield spa spa, odehe. Bu jane na purun si. Ula jane mela kai kai ning jam japa kamu, sabo. Amu kamala mijing ade mu mijing mala, sabo ula khamane okhat giri, beri sekala, hajira sansa, thinche ba, sabo nang sabo ula. Khamane okhat giri. Ode, jine ranu koro khamera dong. Ode, Coalfield phai begiri bala, beri sa, ode jing Coalfield phai ning, jing beri sa okhat ni. Phaikha, phaikha, skang ning phaikha, kera jing phaikha ba. Phaikha, phaikha. Thok special nam jane. Thok special sini. Ang dokhlai na. Ibu jakha, papor. Phusa gede khabo jismane sang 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 bo. Ang dokhlai na. Hei rikha. Wah, krai da. Krai khabo jisma. Phung sada hamai ya, scooty chon ne obani. Sarama. Paila, subung ni petrol lusing do, ode ang bo. Ila petrol laya, imbala, sabo. Ikhina ang bo lusing lama khas, right kining. Ui, hasil kade. Di, ura bu chor lusing mana si? Naba jor dan mat kui dau. Ibu nab sari mana ya, dukan pura mitsa bansa nabla. Dukan pura pura, jadi jeng la sari khalai di jolo basa bo. Isa khalai la bo nab sari ako ban dukan bar langma. क्या बोला तूने? Nule dong haskala, jimu jing dong hapan hajora maya mo, ji pro haja, atau thaolai haja ba, ode buni hona, haja saubani, kya lugurao jang goro lai bani hona, ode ning era phaimani planning jalang ba, ode jing dos phaikha, ode jing era hon thamai lama ha. Ode ang soso phabala, bede jajao dun sla. Ang gini se harlai nudu. Salman Khan ya Shahrukh Khan lai. Ani sabade bugung daura jaban sabalai se Shahrukh Khan lai jaman are. Sabo harba hare abra sota don se dong ang dukho. Ai. Duhala uli ning. Duhala samli jang lakha. Odebani duhala thamai lama nule sabde. Jima lingma sab phusa bo giri kha, musi giri kha, obani thamai lama nule giri. Jini video hamla hamya hansi analyse sama jaje ha sabo hamya khabo. Mane ba isode. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Duhala Umrangso lai batar kha, ode Umrangso lai batar bani na era ha. Ara 2024 view point kha opening khlaiba ora langulang ba. Ode jing ska khamle bala hu gura jakha. Sabo duhala gol di mani nuhaya kha. Ode sain joro mani bo sain hamsi lauya kha. Ode kuar bo dim do. Ode era duha nagarao to khaisai do. Ibu jaha jenu lai ni Surem group ni nagarao. Ibri iya. Oi, ni bumra? Ang bumu Ranjit. Ore simung la? Simung dit sia. Naiding. Simung naiding. Simung dit sia. Sia hamsi ko ya de. Niat mana ya bide. Mit jang trip ko. Ibu khe hao sibu Nepali se, long ya, sabo Nepali se. Sabo jing ya, tham tham lugu jadu bani. Pura jing thane Dimasarao dong. Ke, to sebe, mane sebe bakra dong. Oi, Naga dong. Oi. Ko. Makham senja. Makham jikha, phrang maisin jila phu. Ko dukha, ya Nepali se lon ma. Har bala Dimasarao Naga na se, ibu Naga khe lala. Ibu Atom. Khali bumu sin Nepali jala, sebo Atom ibu Naga se. Ya, Dimasa se. Boikolo haje jubaja re gulu baja. Sei, sei, hati babiya. Sa, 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 sa. Timi baita research na koribo.